ଜୟ ମା ଦୁର୍ଗା, ଜୁହାର ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍। ମୁଇଁ ପିଙ୍କି ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଶୁଭ୍ରାସ୍ କିଚେନ୍ ଆଣ୍ଡ ବ୍ଲଗ୍କେ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଭଲରେ ଥିବେ, ଖୁସିରେ ଥିବେ। ତ ଚାଲୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆରମ୍ଭ କର୍ମା ଆଜିର ବ୍ଲଗ୍। ତ ଇଟା ଥିଲା ସକାଳ ଟାଇମ୍, ମଙ୍ଗଳବାର ଦିନର ସକାଳ ଟାଇମ୍ ଇଟା। କେନ୍ତା ବଢ଼ିଆ ପବନ ହଉଛେ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଥିଲା, ପୁରା ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ଲାଗିକରି। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ଯାଇଥିଲି ଉପରକେ ଟିକେ, ଟିକେ ଟାଇମ୍ ରହିଲି ଆଉ ଆସିକରି ଏଟା ଲାଗି ପଡ଼ଲିନ ନିତ୍ୟକର୍ମରେ। ତ ଆଜି ମୁଇଁ ଇଡଲି ଆଉ ଚଣା ତରକାରୀ ଟିକେ କରିଦଉଛେଁ। ଆଉ ପରୀର ଟିଉସନ୍ ତ ସକାଲୁ ଏକା, ତାକେ ଆସୁନ୍ ସାର୍ ଭୋକ୍ ଲାଗ୍ବା, ତ ମୁଇଁ ଆଗରୁ ଟିକେ କରିକି ରଖିଦେଇଥିସି। ଆଉ ଦୁଇ ଛୁଆର୍ ଇଡଲିଟା ସଉକି, ଜଣେ ଚଟନି ନାଇଁ ଖାଏ ଆଉ ଜଣେ ଚଟନି ବହୁତ ସଉକି। ତ ଏନେ ରେଡ଼ି ହେଇଗଲାନ ଇଡଲି, ଟିକେ ଥଣ୍ଡା ହଉ ଆଉ କାଢ଼ମି। ଆଉ ନିଜେ ଯାଇଥିଲେ ଛକ୍ ଆଡ଼କେ, ତ ଏଇଟା ଆନିଛନ୍ ଆମ୍ବ। ଆଉ ଆମ୍ବ ଟିକେ ଟାଣ୍ ଟାଣ୍ ଥିଲେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି, ତ ମୁଇଁ ଯେବେ ବି ଆନବ ଏନ୍ତାଟା ଆନବ ବୋଲସି। ଛୁଆମାନେ ବି ବହୁତ ସଉକିରେ ଖାଏସନ୍ ଟିକେ ଟାଣ୍ ଟାଣ୍ ଥିଲେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ପରୀ ବି ଆସିଗଲାନ, ତ ମୁଇଁ ତାର୍ ଲାଗି ଟିଫିନ୍ ଟିକେ ଦେଇଦେସି। ପୁରା ସଫ୍ଟ ହେଇଥିଲା, ସବୁଦିନ ନାଇଁ ହୁଏ ଏନ୍ତା, କେନ୍ତା ଯେ କିଏ ଜାନେ। ଆଉ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଇଟା ଦେଖୁନ୍, 4 ବଜେ ଆଡ଼େ ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ଚାଲିଛେ ଟାଇମ୍ ପାସ୍। ଏଟା ବଡ଼ ସାନକେ ଏଟା ମେକଅପ୍ କରୁଛେ। ଦୁଇ ଭଉନୀ ଆଉ କାଁ କରବେ, ଏନ୍ତା କି ତ ଟାଇମ୍ ପାସ୍ ହେଇଯାଉଛେ ନ, ତାକର ଛୁଟି ଅଛେ ଇହାଦେ। ଦିନକ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଅଧ୍ୟାୟ ଚାଲସି, କେତେବେଲେ ପଟିଛନ୍, କେତେବେଲେ ମାଡ଼ ହେଇଯାଉଛନ୍। ଆଉ ଏଟା ତାକର ତାକର ଇଆଡ଼େ ବନଉଛନ୍ ପାସ୍ତା। ମ୍ୟାଗି ଆଉ ପାସ୍ତା ଏଇ ଦୁଇଟା କରବାର୍ ଥି ଏକ୍ସପର୍ଟ ଦୁଇ ଜଣ। ତ ସିଆଡ଼େ କର୍ନ ଟିକେ ଭାଜିଛେ, ଇଆଡ଼େ ପାସ୍ତା ଏଇଟା ସିଝେଇଛେ। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ଗାଜର, ପିଆଜ ଆଉ କ୍ୟାପ୍ସିକମ୍ ନିଜେ ଏକା କାଟିଛେ, ଦେଖିକି ତ ଜାନୁଥିବେ କେଡ଼େ କେଡ଼େ ପିସ୍ ହେଇଛେ ଯେ। ତ ଇଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍, ପାସ୍ତା ରେଡ଼ି ହେଇଗଲା। ମୁଇଁ କରିଦେମି ବଏଲେ ବି ନାଇଁ ବଲବା। ତ ଚାଲୁନ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜି ନୂଆ ଜିନିଷଟେ ଦେଖମା। ଆପଣମାନଙ୍କର ଲାଗି ନୂଆ ନାଇଁ ହେଇଥାଇପାରେ, ବାକି ମୋର୍ ଲାଗି ପୁରା ନୂଆ, ପଦ୍ମନାଡ଼। ତ ଦିନେ ମୁଇଁ ନାନୀ ସାଙ୍ଗେ କଥା ହଉଥିଲି, ମୋ ନାନୀ ସାଙ୍ଗେ ବଏଲେ ମୋର୍ ମାମୁଁ ଝିଅ ରୀନା ନାନୀ ସାଙ୍ଗେ। ଆଉ ସେ ବଏଲା ଏଇଟା ପଦ୍ମନାଡ଼ ଭାଜୁଛେଁ ବଏଲା, ବେଲେ ମୁଇଁ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି କାଣା ଯେ ବି କେବେ ନାଇଁ ଜାନିଥାଇ। ନାନୀକେ କହେଲି, ବେଲେ ଏଇଟା ୱିଥ୍ ରେସିପି ମୋର୍ ନିକେ ସେ ପଠେଇ ଦେଇଛେ। ତ ପହେଲା ଦେଖୁନ୍, କାଟିକିରି ସିଝେଇ ଦେଇଛେ ଲୁଣ ଦେଇକିରି। ତାର୍ପରେ ସିଝି ସାରିଲା ପରେ, ଜଷ୍ଟ 4ରୁ 5 ମିନିଟ୍ ନ ସିଝେଇକିରି ସେଥିରେ ଅଦା ଲେସୁନ୍ ପେଷ୍ଟ ଟିକେ, ଚୁନା ଟିକେ, ଲୁଣ, ହଲ୍ଦି, ମିର୍ଚା ଗୁଣ୍ଡ ଟିକେ ଦେଇକିରି, କଡ଼େଇରେ ତେଲ ଦେଇକିରି ସେଟା ପକେଇ ଦେଇକି ଦେଖୁନ୍ ଭାଜି ଦଉଛେ। ଆଉ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା, ବହୁତ ଶାନ୍ତି ଲାଗଲା ପୁରା। ଆଉ କିଏ ଟିକେ କାଣା କରିକିରି ଏନ୍ତା ଦେଲେ ଯାହା କଲେ ବି ଅଲଗା ଲାଗ୍ସି। ଏ ଦେଖୁନ୍, ଟିକେ ଟାଇମ୍ ଏଇଟା ଭାଜି ଭୁଜା ଦେଇକିରି ପଠେଇ ଦେଇଛେ ଏଇଟା। ଆଉ ତାର୍ ସାଙ୍ଗେ ରେସିପି ବି ପଠେଇ ଦେଇଥିଲା, ଏନ୍ତା କରି କରବୁ ବୋଲିକିରି, ବେଲେ ମୁଇଁ ସେଟା ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ ସେୟାର କରିଦେଇଛେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଆଉ ଏ ଦେଖୁନ୍, ବହୁତ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା, ଆମକୁ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା ପୁରା। ଆଉ ମତେ ଟିକେ ନାଇଁ ଭଲ୍ ଲାଗୁଥି, ବେଲେ ସାମାନ ଦେଖୁନ୍, ଅନା ହେଇଛେ, ଥୁଆ ହେଇଛେ। ଇଆଡ଼େ ରନ୍ଧା ଘର ବି ହେନ୍ତା ଏକା ପଡ଼ିଛେ, କିଛି କିଛି ନାଇଁ ରଖବାର୍। ତ ଟିକେ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗୁ ଆଉ ରଖମି। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଉ ଏଟା ସନ୍ଧ୍ୟା ଟାଇମ୍, ପରୀ ଯାଇଥିଲା ତା ନାନୀ ପାଖକେ, ତା କାକି ଘରକେ ଯାଇଥିଲା। ତ ଏଟା ଆସଲା ବେଲକେ ତାର୍ ମାମୁଁ ସାଙ୍ଗେ ଭେଟ୍ ପଡ଼ିକିରି ଆସିଛନ୍ ଦୁଇ ଜଣ। ଆଉ ଏଟା ମେଡିସିନ୍ ଆନିଦେସି ସବୁ ମାସ, ତ ଏଟା ହର୍ବରରେ ଅଛେ, ପଲାମିନ ବୋଲଛେ, ନାଇଁ ଆସେ ଘରକେ ପହେଲା। ଆଉ ଆମେ ବି ଯିବାର ଅଛେ ନାନା ଘରକେ, ଭାଇ ଗଲା ସିଆଡ଼େ, ମୁଇଁ ରେଡ଼ି ହେଇ ବସିଛେଁ। ଆମେ ବି ଇଟା ବାହାରି ବସିଲୁନ, ତ କପଡ଼ା କଧରି କଧରି କରି ଇଟା ଆଇନେ ଏଟା ଶୁଖେଇ ଦେଇଛେନ। ଆସିଲେନ ପଇସା ଦେବେ। ଏଟା ବାହାରି ଗଲୁନ ଆମେ ଯିବାର ଲାଗି ନାନା ଘରକେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ନାନାକେ ତ ଦେଖିଛନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ମାନକୁ, ବାକି ଚାଲୁନ୍ ଆଜି ତାକର ଘର ଆଡ଼କୁ ଟିକେ ବୁଲି ଆସମା। ଆଉ ନାନା ଦିହି ବି ଟିକେ ଭଲ୍ ନାଇନ, ତାହାକୁ ବି ଟିକେ ନାଇଁ ଭଲ୍ ଲାଗବା। ଏଟା ରାତି ଦେଖୁନ୍, ପାଖାପାଖି 8 ବାଜି ଯାଇଥିଲାନ। ତ ଏଟା ଆମେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁନ ନାନା ଘରକେ। ଆଉ ନାନା ବି ଦେଖୁନ୍ ପୁରା ସୁଖା ସୁଖି ଦିଶୁଛନ୍, ତାହାକୁ ବି ନାଇଁ ଭଲ୍ ଲାଗବା ବିଲକୁଲ। ତ ଏନେ ନାନା ମୁଇଁ କଥା ହେଲା ଭିତରେ ଠିକ୍ ଟାଇମରେ ଏଟା ବିନୁ ଭାଇ ଆଉ ବିନ୍ଦୁ ବନି ଫୋନ୍ କରିଥିଲେ, ଭିଡ଼ିଓ କଲ୍ କରିଥିଲେ। ତ ଏନେ ଚାଲୁନ୍ ଘରେ ବସିକିରି USA ଆଡ଼ୁ ଟିକେ ବୁଲି ଆସ୍ମା। ଆଉ ତାକର ଗାର୍ଡେନ୍ ଏଟା ଦେଖଉଥିଲେ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ହେଇଛେ। ବିନୁ ଭାଇ ଏଟା ଟିକେ ପହେଲା ମତେ ସବୁଆଡ଼େ ବୁଲି ବୁଲିକିରି ଦେଖାଲେ। ଆଉ ଭାଞ୍ଜି ଯାଇଥିଲେ ସ୍କୁଲ। ଏ ଦେଖୁନ୍, କେତେ ପୁରା ଗୁଲାପ, ଯେନ୍ ଆଡ଼କେ ବି ଦେଖିବେ ପୁରା ଗୁଲାପ ଫୁଲ ଥିଲା। ତ ବିନୁ ଭାଇ ମତେ ଏଇଟା ସବୁ ଫୁଲ ଗଛ ଦେଖାଲେ। ଆର୍ ତାଙ୍କର୍ କାମ୍ ଆସ୍ଲା ଯେ ସେ ଗଲେ। ତାର୍ପରେ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ବିନ୍ଦୁ ବନି ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ କଥା। ଟିଫିନ୍ କାଣା ବନାଲ ନ? ଟିଫିନ୍ ପତର୍ କାଣା ବନାଲ ନ? ନାଇଁ, ଆଜି ବେସନ ଚକୁଳି ବନାମି ଏବେ। ହଁ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଆଡ଼େ ସବୁ ଇଟା ଭେଜିଟେବୁଲ୍ ଗଛ୍, ବାକି ଯାହା ଯାହା ଲଗେଇଛନ୍ ସବୁ ଟିକେ ଇଟା ମତେ ଦେଖଉଥିଲେ ବୁଲି ବୁଲି କରି। ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା। ସବୁ ପ୍ରକାରର ଗଛ ଦେଖୁନ୍, ମୂଲା, କୁବି ସବୁ ଟିକେ ଟିକେ ଲଗେଇଛନ୍। ଆଉ ତାଙ୍କୁ ଭେଜିଟେବୁଲ୍ଟା ବହୁତ ପସନ୍ଦ ଏ, ମୋର୍ ଜାନଲା ଦିନୁ ଏକା। ତ ସବୁ ଗଛ ଟିକେ ଟିକେ ସବୁଆଡ଼େ ଇଟା। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଉ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବହୁତ ଦିନ ପରେ ଇଟା କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଇକିରି ଟିକେ। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆମେ ଘଣ୍ଟେ 1.5 ଘଣ୍ଟା ଖଣ୍ଡେ ରହିଲୁ ଆଉ ଏଟା ବାହାରଲୁ। ତ ଗଲା ବେଲୁ ତ ନିଜେ ଲାଗି ପଡ଼ିଥିଲେ ପିଉସା ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେବାର୍ ଲାଗି। ଆଉ ଏଟା ଦେଖୁନ୍, ଆମେ ଏଟା ବାହାରି ବସିଲୁନ ଆସବାର୍ ଲାଗି। କଥାବାର୍ତ୍ତା ହେଇକିରି କେତେବେଲେ ଟାଇମ୍ ପଲେଇ ଗଲା, ଜନା ହିଁ ନାଇଁ ଗଲା। ତ ପିଉସା ସାଙ୍ଗେ ଯେତେ କଥା ହେବେ ବି ଟାଇମ୍ ଜନା ନାଇଁ ଯାଏ, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଏଟା ପିଉସା ଘରର୍ ଗାର୍ଡେନ୍ ଦେଖୁନ୍, ରାତି ହେଇଛେ, ଜନା ନାଇଁ ଯିବାର୍, ବାକି ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ତ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଜି ଲାଗି ଏତ୍କି, ନେକ୍ସଟ ଫେର୍ ଭେଟ୍ ପଡ଼୍ମା ଆଉ ଗୁଟେ ବ୍ଲଗ୍ରେ। ରହିଲି ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ବାଏ।